Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Дорогие халкъа мехкахой. Я бы хотел высказаться по поводу передачи, прошедшей по каналу «Звезда», про героя России Евкурова и сказать своё мнение про события, которые после уже были из этой передачи, высказывания наших соседей, высказывания наших общественников, обратиться и к руководству Северной Осетии, и к нашим общественникам. Но сперва хотел бы сказать о самой передаче, о том, что там после того, что было, после того, как убрали главного редактора, там какие-то акции, которые объявлялись в его поддержку, там, о том, что там высказывали, что там благодарили его. По сути, его благодарить за то, что было, не стоит. Мы должны благодарить Всевышнего, того, в чьих руках наши сердца, наши языки, Всевышнего, который заставляет лжеца говорить истину и правду. И в данной передаче мы увидели, как лжец говорил истину. Ту истину и ту правду, до которой мы не могли никак дойти, никак не могли получить ту информацию. Только были слухи о том, что в 92-м году Евкуров воевал на стороне Северной Осетии против ингушей. Мы помним, были статьи, где говорилось, где один говорил, что он подходил к ихним позициям, якобы искал сестру, после чего их обстреливали. Были много слухов, разговоров, догадок. Ну, все эти слухи, догадки, все они были развеяны. Явилась, как говорится, истина и не стало лжи. Поэтому благодарить мы никого не должны. Тем более человек, который снимал эту передачу, она не была связана с событиями Пригорода, и он там показали долю, там, тысячную долю, мизер той истины, той правды тех событий 92-го года, того геноцида и террора российской власти, не осетин, российской власти над ингушским народом. Вся передача была поставлена для того, чтобы врага ингушского народа преподнести как героя, как человека, которого там бегал в 92-м, там, будучи солдатиком, 20 с лишним летним, бегал самостоятельно и искал ингушских заложников. Это ложь. Это ложь. Нам хотели преподнести очередную ложь, развеяв все слухи. Последние несколько месяцев в Фейсбуке, там везде в информационных ресурсах появились вот эти допросы следователей Генеральной прокуратуры, где говорилось о том, что там присутствовал псковский десант, там допросы представителей Кремля во Владикавказе, которые были в момент этих событий. И все опять начали обсуждать бурно эту ситуацию, что раз был десант, значит, был Евкуров. А каждый раз, когда поднималась эта тема, вся пресс-служба, все эти жулики, которые сидят, вот эти интернетные герои, начинали печатать, что Евкуров никогда здесь не был, он в данное время находился в Китае, он в то время никогда не был на Северном Кавказе. Но сегодня мы все увидели истину, где он был, что он делал. По сути, во всех войнах, где он принимал участие, он воевал против ингушей. В 92-м году против ингушей, в 94-м году первые, кто погибли, когда начинались чеченские события, это были ингуши. И в дальнейшем воевали ингуши. И узнав, когда, что с 58-й армией совместно воюют убийцы детей и женщин, стариков наших, тоже многие ингуши тоже поехали, воевали, уходят, и тогда он воевал не просто против своих, против наших братьев, не его братьев, против наших братьев чеченцев, а он также воевал и против ингушей. Также и в Нагорном Карабахе мы знаем, что многие ингуши на стороне Азербайджана там воевали. Там же он тоже воевал против наших. И в 2008 году, 8 августа, в этих же событиях герой, который хочет преподнести себя как героя ингушского народа, в то время, когда мы боролись с зязиковщиной, в то время, когда ежедневно убивали десятки людей, что со стороны силовых структур, что со стороны обычного мирного населения, клеймя ваххабистами, террористами. Десятки людей убивали в день, а многие истинные сыновья ингушского народа, истинные патриоты и настоящие герои боролись с этой системой, системой зязиковщины. В это время наш герой поехал, спасал наших врагов, воевал против наших соседей грузин. Несмотря на заветы наших предков, которые говорили, что никогда не ждите зла или плохого от грузин, они всегда будут вам братьями, будут вам хорошими соседями, и в самую трудную минуту они протянут вам руку. Так нам завещали наши предки, так они отзывались о грузинах. Но, несмотря на это, наш герой на стороне наших врагов, которые убивали наших детей, женщин, беспомощных стариков, насиловали, убивали, поехал и воевал на ихней стороне против грузин. Все эти этапы, везде он воевал против ингушей, так как и тогда жившие там, в Грузии, ингуши, многие из Ингушетии через Азербайджан, многие ингуши уехали туда, были готовы воевать на стороне Грузии. Уходит, и там он воевал тоже против ингушей. Не его народа, я бы сказал бы, своего народа. Против ингушей он воевал. Никакого отношения к ингушскому народу и к республике Ингушетия этот человек не имеет. Это солдат, русский солдат, а так как сказала Юлия Латынина в первые дни его назначения, это не Юнус-бек Евкуров, его знают как Юру. Юра русский парень, более чем любой русский, как она высказалась. Конечно, никакого отношения к нашему народу он не имеет, и все его шаги, вся его жизнь и показывает это. В дальнейшем, дальше бы я хотел бы обратиться к главе Северной Осетии и к руководству Северной Осетии. Конечно, ваше возмущение, ваша реакция нам понятна. Конечно же, вы себя ведёте достойно своих кресел. Если бы у ингушского народа хоть 10 процентов болеющие, так как вы болеете за свой народ и переживаете за него, и так как заботитесь о захваченных ингушских землях, если бы у нас было бы такое руководство, парламент и правительство, давным-давно вопросы Пригородного района с вами были бы закрыты. Пока на ингушской земле не было руководителя ингуша. Когда он появится, рано или поздно эти вопросы будут закрыты. И вы говорите о каком-то добрососедстве, о добрососедских отношениях, что показывают такие фильмы, их не может быть, а их и нет. Есть отношения добрые, хорошие, братские у вас и у руководства Ингушетии. Ваших спецпредставителей на территории Республики Ингушетия, так их назовём, никакого отношения имеющих к ингушскому народу и ни одним ингушом не избраны. У вас с ними есть хорошие отношения, но не с народом. Не с народом и не с людьми, которые уже в протяжении 25 лет проживают в вагончиках, не могут несколько километров вернуться в свои дома. Нет между нами и вами, между нами, ингушским народом, и вами никаких добрососедских и никаких отношений. Но я бы вам дал бы добрососедский хороший совет. Я бы вам сказал бы, я бы вас попросил бы опомниться. Я бы дал бы вам добрососедский совет облагоразумиться. Если бы ваши бы предки не оставили бы вам сегодняшних проблем, ничего не происходило бы. И сегодняшние проблемы вы можете оставить своим потомкам. Если бы ваши предки, как единицы осетин, которые как добрые соседи, как мужчины себя повели, вышли и освободили ингушские дома, если так же поступило 99 процентов осетин, как это сделали грузины и люди других национальностей, освободились, целые сёла, дома освобождали ингушские и уходили, если бы ваши предки сделали бы так, то сегодняшних проблем между нами бы не было. Говорить о каких-то добрососедских, дружеских отношениях можно тогда, когда вы вернёте всё, что принадлежит нам. Можно тогда, когда вы освободите наши дома. А пока вы живёте в наших домах уже в протяжении почти 75 лет, пока вы живёте в наших домах, едите с наших тарелок нашими ложками, вилками, говорить о каких-то отношениях добрососедских или ещё каких-то просто невозможно. Если вы освободите наши дома, вернёте наше имущество, если вы задержите, посадите преступников, которые в 92-м году убивали беспомощных детей, женщин и стариков, если вы вернёте тела наших братьев, наших сестёр, которые пропали без вести, и по сегодняшний день уже двадцать пять лет неизвестно, где они находятся, если вы вернёте ихние тела, скажете, где они захоронены, где они находятся, если вернёте наши сёла, наши дома, вот тогда говорить о каких-то, извинитесь перед ингушским народом, вот тогда, может, мы сядем мы за один стол, и, может быть, тогда мы будем говорить о каких-то добрососедских и дружеских отношениях. Но я вам клянусь, клянусь Аллахом, рано или поздно вам придётся это сделать. Если же мы это сделаем, если же мы добьёмся того, что мы заберём у вас, а мы рано или поздно заберём у вас то, что нам принадлежит, потому что в 42-м году, в 44-м году нас депортировали, в 42-м году мой отец родился, в 42-м году в селении Шолхи, пригорода города Владикавказ. Эта бандитская террористическая система власти, она лишила моего отца своего отца. Я не видел дедушку, мой отец не видел своего отца. Когда же они вернулись из Казахстана, бабушка вернулась с детьми из Казахстана, они не смогли заселиться в свой дом, так как там жили осетины, и они его не освободили. И по сей день в доме моего дедушки живут осетины. Рано или поздно я заберу этот дом. Рано или поздно я заберу то, что нам принадлежит. Также это сделает каждый ингуш. И клянусь Аллахом, если это мы сделаем, если вы не облагоразумитесь и не отдадите то, что нам принадлежит, и сделаем это мы, то мы с вас спросим сполна. Мы заберём не то, что своё имущество, мы ещё заберём и за аренду, почти вековую аренду нашего имущества, наших домов и того, что нам принадлежало. Поэтому я попросил бы вас облагоразумиться, прекратить нести бред, прекратить вот эту мнимую какую-то дружбу или мнимые вот эти добрососедские отношения, которые вы выстраиваете с проходимцами, которые никем не избраны на территории Республики Ингушетия. Одного вы невестой называли своей, второго вы там на посту женой своей называете, а никакого отношения к нашему народу не имеют. Поэтому облагоразумьтесь, прекратите нести эту ложь, прекратите воспитывать свою молодёжь на лжи, говоря о том, что там какие-то сепаратисты, бандиты на вас нападали или ещё что-то. Я единственно вас поддерживаю в том вопросе, что в вашем возмущении о том, что в этой передаче было высказано, что южноосетинские бандформирования там напали на ингушей, пятое, десятое. Конечно, я вас в этом поддерживаю. Конечно, это ложь. Конечно, это вам может только присниться, то, что вы сможете напасть на ингушей. На нас вы не нападали, на нас напало российское государство. Во главе с нашим героем, во главе с десантом псковским. Они убивали, они поджигали наши дома, взрывали наши дома, они убивали детей и женщин. Сзади шли вы, подбирали наше добро. И также издевались над беспомощными стариками, женщинами и детьми. Это всё понятно. Это не мой разговор. Всему этому есть подтверждение, документальные видеосъёмки есть и фотоархивы. Всему этому есть проделана работа и Генеральной прокуратуры, и следователей Генеральной прокуратуры, есть допросы и представителей Кремля, что происходило, как происходило, что это было. Всему этому дана правовая и политическая оценка. Для чего всё это было делано? Это было сделано для того, чтобы вмешалась Чечня, которая объявила о суверенитете, и вместе нас, вместе с чеченцами сравнять с лица земли. Всем всё понятно, для чего это было сделано. И, конечно же, вас в данной ситуации просто использовали. Использовали как и в 44-м, так и в 92-м. Прекратите, если вы хотите жить на Кавказе, прекратите, перестаньте, образумьтесь и посмотрите по сторонам. Вас используют то с грузинами, то с нами. И просто рано или поздно, конечно же, что бы ни происходило, рано или поздно всему этому будет конец. Как за днём приходит ночь и за ночью приходит день, то всему этому беспределу, беззаконию, всему этому бандитизму рано или поздно придёт конец. Рано или поздно здесь восторжествует справедливость, будут действовать законы. Есть закон, принятый о реабилитации репрессированного народа. Вам придётся вернуть наши земли, вернуть наши дома, рано или поздно. Поэтому я вас попросил бы отдать и вернуть то, что нам принадлежит, до тех пор, пока мы сами это не заберём. Далее я хотел бы обратиться к ингушской общественности. Обращусь я на своём ингушском языке. Оаш мел деш дола къамаьл бӀаргадайнад сона, оаш телаш йола, после этой передачи оаш яь конференци, оаш деш дола хӀама бӀаргадайнад сона. Вайна бӀаргадайнад хӀираша леладер, вайна бӀаргадайнад хӀирий телевидене мо мел долаш дола къамаьлаш, вайх дувцаш, вайх йоагӀаш йола передачаш вайна бӀаргаяйнай. Но цхьан хӀаман уйла е езар-кх вай, цхьан хӀамага хьажа дезар-кх вай. А вайчар фу даьд? Вай телевиденес фу даьд? Вайчар хьахьекхад хӀама? Вайчар хӀана хьокхац вайга хӀама, хьахьокх, каждый день хьокх вайна в 92-м году даьчох? Почему хӀана хьокхац из хӀама, хӀана алац из, цунах уйла е езар-кх вай? Алац вай къаман моастагӀашка кардон де, вай ингушское телевидение йоацандаь, гӀалгӀай къаман ингушское телевидение яц. Яцар телевидене. Вай къаман моастагӀашка карахьа я, вай къаман доал дӀалаьца ягӀаш йола юсараш, власть захватить де ягӀаш йола узурпатораш, клоунски, цига театральни шоу оттаде, съезд де, выбораш отменить де, власть захватить де багӀаш болаш проходимцаш бий, выбораш отменить де, царга карадаха доал да, дӀахо мел дола хӀама царга карада, уж мичахьара баьхкаб, уж хьан лелабеш ба вайна хов, тахан вай лоалахоша лелабеш, Даьла моастагӀий, вай къаман моастагӀий ба уж. Поэтому ер вай дувцаш дола къамаьл, вай леладеш дола хӀама, вай кӀезига хьаькъале хила дезар, вайна да ма дайна тахан, вайна даггара болх беш царна духьал, цар леладеш дола хӀама, цар вай къаман деш дола къоал, ер ма леладе аьнна, из дола муниципальный закон, закон о реабилитации репрессированных народов, из 92-м году хиннача событиех, годовщине этих событий. Цига уж мехка кхел Сараждин вар-кх хьо, вар-кх цу юкъе, цу конференце вар-кх хьо, цига уж из галдук объявлять деча хана вар-кх хьо цу чу. Из еррига ситуаци яьча хана хье, хьачубаьхка, шоана йитта, цу чу мел йола юсараш, хӀамаш Ӏаяха, шо дӀадига по 15 суток теха чудехкараш. ХӀирий Ӏаьдал ма дараш, хӀирий милица ма яраш, гӀалгӀай бараш, гӀалгӀай бацараш, хӀирашта бӀажал де кхувташ дараш, уж шоана хьабайтараш гӀалгӀай ма вацар. Тахан тӀаккха из мел дола Ӏаьдал, из мел дола хӀама бе долаш багӀараш вай къаман моастагӀий ма бий тӀаккха. Цул тӀехьа хьахьокхаш ингушское телевидене шин-кхаь бетта почти. Боккхий нах тӀехьа, хьо а Сараждин хьахьокхаш цу юкъе, нах хьахьийкхар-кх цар, со а тӀехьа цу юкъе хьахьокхаш, автоугонщикаш ба яхаш, шо хьокхаш, наркоторговец хиннавар, за наркотики лаьца ваьлла вар яхаш, доаца хӀамаш тӀадехкаш. Вай хьахьийкхар-кх цар. В то время гӀалгӀай мехка мел йолаш йола машенаш лечкъаяраши наркобаронаши ший ниххе багӀаш хье, Евкурова вай хьахьийкхийтар, вай да яхаш наркоторговцаши автоугонщикаши. ТӀаккха иштта хӀама леладеш бола Даьла моастагӀий, тахан деррига царга карада, кхоана вай хӀама хьадехаргда вай, из-м проблема яц, вай хӀама цӀадоагӀаргда. АллахӀа чу даь хӀама вай лехаргдац, Амхой Тимури, ЦП-и, МП-и вай лехаргьяц. Уж жӀалеш да, царга команда дӀалой, цар шоай нана хьаяхьаргья, кусок агӀа яьккха дика теха. Поэтому вай жӀалеш дӀахехкачунгара дехаргда вай хӀама. Но тахан вай хьа мехкдиг, вай Пригородни районцара вопрос ювц. Тахан ер оаха хьалъайтаргда, оаха ераш дутаргдац яхаш цу чу. Фу дергда вай из хьалъайтача? Тахан фу делургда вайна? Укх мехка чура моастагӀий бала болаш, фу дайтаргда вайга укх моастагӀаша? Укх моастагӀаша хӀама дайтаргда ма дац вайга. Эггара хьалха вай де дезар ма да, е вай мехка юкъе бохкаш бола моастагӀий, е Даьла моастагӀий, е къаман моастагӀий, вай мохк бийкъа-бийкъа бохкаш вай мехка, зулам хьадеш вай мехка, кутаж еш бохкаш йола уркаш. Наьха киса кхувда, хӀама лочкъаяр, база тӀа ваха, тикат вахар из-м кхы урка яцар, цхьацца понуждение лечкъаяр цо. Ераш къаман киса кхувдаш йола уркаш ма йий, ераш къаман гӀулакх деш вахкаш йола уркаш. Е уркаш йола йолаш вайга хӀама дайтаргда ма дац. Ераш тахан спецпредставителаш ма бий Северной Осетии на территории Ингушетии, парламент царна болх беш я, правительство царна болх беш я, еррига юсар, еррига герз бе мел долаш йола юсар, ерригаш отдац аз 99 процент, цхьа процент. Нормально нах ба цу Ӏаьдала, балха ба, прокуратуре ба, судашка ба. ДӀахо мел йола судья вар, прокурор вар, следователь вар, е Ӏаьдал дар, МВД яр, е берригаш вайна гуш ма дий цар вайна лела мел даь хӀамаш. Вахе, укхо каьхат язъю, судьяс цу каьхатах, цу фальшиво хьадаьча каьхатах гон Ӏаттехе, 15 сутка техе, тоъадича дохк вайна бӀаргадайнад-кх из мел дола хӀама. Ва Султангири циггача из галдохкаш шо хьалийцача, 15 суток теха, шо чудохкача хана хьа, сох лийтар ераш аьнна, показанеш йолаш цхьан Ӏаьдала болхло цу юкъера, шоай наӀарга дахача арадаьнначул тӀехьагӀа, цу дас, АллахӀ хӀалакволва, са воӀ, аз цун цӀий хьанал даьд шоана, Бурод Владикавказе вахаш ва хӀирий йоалаяь. Цу хӀирийчо даь кхувташ да цунна, Ӏуйранна цига чура балха ӀовоагӀа шоана, сайранна цига балха чукхувда шоана, дӀавий аз, хьанал ваьв шоана из, аьнна, шоана арадаьлчул тӀехьагӀа, машен ниӀ хьа а лаьца, кура Ӏоваьнна, юртара арадаллалца шоана велха-велхаш, аз АллахӀаца дехар ду шуга, вий из са воӀ яхаш, тӀехьа ма венаварий шоана царех цхьанне да. Уж ба-кх уж, уж Даьла моастагӀий бала болаш, мишта оаш из, цу хӀираштацара вопрос, цу Пригородни районацара вопрос мишта оаш решить. Валлахь, цхьа высказывание яр-кх из, хьай моастагӀашца тӀом бе аьнна, тӀом булбалле, итт пхо чубоалаш йола тапча чура ийс пхо хьай чура моастагӀашта лелабелахь, цхьа пхо хьайна тӀабоагӀачарна мара беза бац хьона яхаш, цхьа высказывание яр-кх. А е укх чу йизза, мохк бизза бохкаш моастагӀий ма йий вай. Цу хана Аушевий хана тӀехьа за предательство яхаш, замминистраш багӀаш бола нах тӀехьа дӀа ма баьхабий цу хӀирашта болх беш хинна. Цу хана Коригов яхаш вола министро Ӏоуттабеш, ай Дала деша, Дала хӀалак, шун да вала хьакхийца. Оаха балхара шох саг дӀаваьккхача, министр Северной Осетии МВД телефон етташ, Москве шоай восстановить де сенна йоах, малаш шо, дӀахьанна болх беш да шо яхаш. Цу хана при Аушеве иззал контроль йолаш уж моастагӀий чубаьнна ма баьхкабий. Цул тӀехьа-м шоай вар хьатӀа ма венавий цар, цу стукачий, цу йовсарий вар хьатӀавена цхьа срок ваьгӀав, хӀанз чоалла вар вагӀаш ва. Цар полностью дӀа ма лаьцай, и органы силовых структур царга, вож мел йолаш йола органы власти, е правительство, е парламент, е администраци, еррига царгний, цар бе ма йоалий, лечкъамаш цар дӀа мел кхихьа болаш бола, вай кегий нах цига хьал мел вихьа зӀамсаг вайна дага ма воагӀий. 92-м году событеш йолча хана хьа, цу юкъе хам баьхаш, вай юрта юкъе боабеш, герзаш детташ, тхьабараш лувцаш хьалтелаш вайна хӀирашта. Вай Ӏаьдало хьал мел венна вола саг, вайна ховш ма, цхьа хӀама ма венна вац вайна, цхьа хӀама хьа ма денна дац вайна, цхьа машен хьа ма енна яц вай цар дӀайигача, цхьа саг вай нах боабаьча, берригаш ховш ма ба, цу юкъе хиннаш бола нах называть беш ма ба вай гӀалгӀаш, ер вар, ер вар, ер вар, нах дӀакхувлаш, ер вар яхаш. Царех цхьан сага цхьа хӀама ма даь дац, уж хьалтеха ма боахк. Героям 92-х событий, фанех, манех, Великая Отечественная, аш аптекашка массанахьа без очереди, шоай иш хьалтеха, обильно иш хьалтеха, иштта лелабеш ма ба цар шоай бараш, а вай цига доаллар вайна гуш ма да, хӀанз вай къаман моастагӀашка вай доал карадахар да, вай барт ца хилар да, вай къонахий дац, вай халкъ хиннад аз аьлча, раьза боацаш дукха хул. Хиннадац вай, дац вай, вай ца хилча дац вай, малув из вай, да яхар малув. Мичав из со къонах ва яхар, мичав? Хьагучавала хьавел хьайна Дала, воагӀа вехьа. Укх итт-пхийтта шера вай мел волаш вола зӀамсаг вувш, вай къам хӀалакдеш, цу киржга нах хьалчкъуллаш, наггара вада дай са яхаш, цу Ӏаьдалах леташ, митингаш еш, пикеташ еш, жана дӀа ма кхувла яхаш, тхо латтача хана, тхона ма дайна дац шо, мичад шо, шо возмущаться дараш, Хазбий из къам оскорблять дой, вай къонахий дац йоах цо. Ай, мичад шо, Дала доаха деза шо, Дала доаха деза шо, аз-м со увцараш, вай дерригаш дувц аз, вай дерригаш къонахий хилча, вайна барт хилча, вай цхьа хилча, вай къаман тӀалатта хӀама латташ ма яр, вай Даьла, пайхамара яхаш бола, صلى الله عليه وسلم, вай наькъа тӀа хилча, вайна тахан тӀалатташ дола хӀама тӀалатташ ма яр, вай кхалнаха кулгаш деттад ма дар, вай бераш кулгаш деттад ма дар, вай школе ухаш бола кхалнаха узаш тӀера хиджабаш ӀойоагӀа ма яр вай мехкарашта тӀера, вай хиджаб тӀа ийха цӀагӀа хи бахьа бийша вайш цар цӀагӀара вайна лора вий веза яхаш, спискаш дӀачутиллаш, вай кегий нах укх 15 шера боабаь хургба ма бацар, ши кулг хьалъайдаьр вий веза яхаш боабаь ма бацар, делкъа ламаз дича, рузба дича, рузба дича делкъа ламаз дича ара мел ваьннар вий веза яхаш, вай кегий нах боабаь хургба ма бацар, е вай къаман тӀа мел кхаьча долаш дола хӀама, вай къаман тӀа кхаьча хургда ма дар вай хинна даларе, мичад вай, мичад шо, ва къонахий, шо раьза доацараш, мичад шо, шуга кхайк со, давай хьа вӀашагӀкхет вай тахан, е Даьла моастагӀий, со ераш дӀабаха яхача хӀаманна тӀехьа хинна вац. ХӀана хинна вац со тӀехьа? ДӀаваьккхар, е Зязиков дӀавоаккхаш, митингаш ма йора оаш, пикеташ ма йора, хӀанз хӀана дац оаш из болх яр, дӀа хӀана ваккхац оаш аьлча, аз постоянно са интервью телаш яхад. Хиннар тхона бӀаргадайнад. Е укхал бехьа, Зязиковл бехьа саг хургвацар, дӀаваккха яхачул тӀехьа, хиннар тхона бӀаргадайнад. Зязиков малейк да укх хьаденаш дола шайтӀа хьалхашка. Из малейк да укхун юхе. Из вицваь ва хьавенаш вола Даьла моастагӀа, цхьа дош бакъдоацаш, вай къаман моастагӀа, бусалба наьха моастагӀа, бусалба дина моастагӀа, АллахӀа моастагӀа ва хӀанз хьавена вола. Ер дӀаваьккхача укхал бехьа вар хьавайтаргва хьона, со цу хӀаманна тӀехьа вац яхад аз. Но тахан е саг, е шин шера ваьгӀача хӀама йоале, ер ва, ер дӀахо дӀаваха лаьрхӀа вац шо. Ер кхы а ваха лаьрхӀа ва шоана. Цига Гисар, Джейрахский, Назрановский район, кхы районаш яц, уж районаш ший даь дакъа дӀа а дехта, из гӀоргва шоана вож вахача. Из цу къаманца гӀулакх долаш вахача из гӀоргва, но цхьа хӀама бакъда, цхьа Зязиковс иштта хӀама даь дац, тхона хӀама даь дац яхаш, цун вежарий, цун уллув лелаш бола даь-веший къонгаш, цун политика тӀехьа болаш, цу Ӏаьдала болхлошца цхьана болаш, наха зулам деш лелаш бола цун вежарий, даь-веший къонгаш, спокойно даха да тхо, вокхарна хӀама даь дац оаш яхе. Бакъдар аьлча, шоана бӀаргагура гӀадаш шоана пока, ну, со ма дов да шо цхьан дийнахьа, иншааллахӀ, Дала аьнна дале. Цудухьа ераш бус лаьрхӀа ба шоана. Ераш дӀахо вай мохк хӀалакхинна, морально, духовно, нравственно, полностью разложить даь, медицина, здравоохранение, образование хӀалакъяь, цига иштта тендераш, стройкаш хьаийжа, из доккха хӀама дац, Юнус-Бека стройкаш яц ванах. Юнус-Бек прораб ва. Кремлера хьавена прораб ва из Юнус-Бек. Вац из, вай къаман паччахь вац из, вай мехка да вац из, хӀана аьлча мехка да волаш вола саг къаман вопросаш защищать деш хул, ший къаман интересаш защищать деш хул, дехьара-сехьара каэттийташ, гӀалгӀай къаман лаьттах кусокаш йоахийташ хилац, иштта хилац, низ боацар ӀатаӀабеш, ший духьал дош мел аьннар, ворхӀе даьна шийна хьежа дечунга, дорогой брат, яхаш, кхал ма Ӏайоаца, газ санна дӀаотташ хилац, иштта хилац, уж бац, вай къаман цхьаккха гӀулакх долаш нах бацаш. Из прораб ва, прораб ва. Из чисто Ӏайха стройкаш контролировать деш ваха, ший вежарашта, даь-веший къонгашта, даь-йиший къонгашта, ший наха стройка дӀалуш, цу тӀера йоагӀаш йола процент хьаэцаш, миллиардами ахчаш даьха, тӀаювха костюм йоацаш хьавенаш вола саг вайна дага ма доагӀа, костюм эца возможность яц цо яха. Миллиардами ахчаш даьха, вай мохк буаш бохкаш нах ба уж, вай къаман интересашцеи, вай къаманцеи бала болаш нах бац уж. ДӀахо уж кхы а цхьа срок бусий, цар вай къам хӀалакдергда шоана. Цар вай къамах сийна цӀи хьалйоаккхаргья шоана. Тахан ва аз дехар ду шуга массанахьарга. Вай къаман имамаш бар, дийша нах бар, кхыбараш, кхыбараш. Вай наькъе ши-ши мах боацаш лопарош дӀа а яьхе, вай цу мехкара нах да, вай даха моттиг йолаш нах дац. Муфти вар, имам вар, кхыдараш, кхыдараш. ФуннагӀа вай дӀа-хьа дувце, вай нах дӀа-хьа боабе моттиг яц вай наькъе. Но вай дӀа-хьа даха моттиг йолаш нах дац вай. Вай лаьтта, вай мехкара дагӀа дезаш да вай. ХӀанзчул тӀехьагӀа вай наькъе дукха гаргалаш дӀатахкача, хӀанзчул тӀехьагӀа уж хургья ховш яц, кхоачаргдараш. Поэтому вай даха моттиг яц, уж вусараш дӀавоагӀаргья шоана. Они уйдут, цар укх къаманца гӀулакх хиннадац, шоай дергдар даь баьлча, уж дӀавоагӀаргба. Ну, из дагӀа дезар вай ма да. Хьал мел йиш йоацаш хий ма да вай. ХӀалакхийла латташ здравоохранени ма йий вай. ХӀалакхийла латташ вай спорт яр, образовани яр. Вай мел дола хӀама хӀалакдеш ма боахкий уж тахан. Харцахьа бакъахьа дехьа-сехьа хьалъеш латташ, хьа керттера хьалоацаш йоацаш, ванах укхаза фу де дегӀа да домаш яр хьона хеташ. Харцахьа бакъахьа стройкаш хьалъеш, из вай мохк хӀалакбеш боахк уж. Поэтому цхьаккха план йоацаш, просто быстрее ахча списать де, цхьаккха план йоацаш, вай къам хӀалакдеш боахк уж, вай моттиг, вай лаьтта къемача даллалца метта доагӀаргдоацаш, цига да дола лаьтта дехкад цар, лоацар чулаьцад, шоай безам бар хьалха бахачар, хӀанз дӀахо ераш добивать деш боахк. Поэтому са дехар дар шуга, ер саг гутташ йолаш вац шоана. ДӀаяхача выборах аз кхайкарал даьдар шуга, сай низ кхоачаш гӀо а даь, аз барт бейта вайга. Цхьаккха хӀама динзар ваш, вӀаши детталар шо, дӀаихар, хьаихар, цхьа хӀамаш дилдар ваш, цунах шарӀе дӀашулба да аьлар ваш, ер болх бе боах аьлар ваш, ну, уже кхо бутт дӀабаьннаб, е шарӀе бехк бац ваш, е хӀама даь дац ваш, цунах лаьца отдельно шуга кхайкарал де лаьрхӀа вар со цу по выборам, дергда шуга, иншаллахӀ, цу выборах лаьца. Ну, е выбораш дӀаяьннай, ладно, укхунах де дац. ДӀахо, е тахан е къаман эггара чӀоагӀа нах боабеш, кхестабеш бийхка нах бийца чубоахк. Е Далиева кхалсаг, е ПӀаьтман тяхажу, е Вийначун сесаг. Ераш даггара тахан цу Ӏаьдала тӀалаткъаш даггара болх хьабеш боахк е нах хьал. Тахан дукха нах ба ахар пытать бе, ахар хӀалакбе, ахар декъаза бе, ахар. Уж нах хьагулбе укх кхалсага, дӀауллув этте дерригаш, дӀа-хьа а дайде общественникаш, правозащитникаш, шуга массанахьарга кхайкарал ду аз. Уж заявленеш хьаийце цу мел бола наха, укх кхалсага дӀауллув этте, укх Далиевайна гӀо де шоай низ кхоачаш бола. Цу воша, цу Вийначун сесага адвокат яр, са адвокат я цига, цу ГӀалгӀай мехка цига цхьаккха адвокат дӀаоттац цу вожа, цун болх беш йоаллаш са адвокат я. ТӀаккха дӀахо аз сай низ кхоачаш долча гӀулакх царна эшаш долча хӀаман, журналисташ бар, кхыбар, кхыбар, аз царца къамаьл даьд, сай низ кхоачаш дола хӀама, сай адвоката аьннад царна эшаш мел долаш дола хӀама хьадергда вай аьнна, эшар сога хьаалаш аьнна. ДӀахо эшар фуд, шу дакъа Ӏохайша ца дагӀар, хӀара вар дукха нах овшшанаькъан, кхыбар, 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 дукха тайпан, дукха нах Ӏочукхувлаш пытать ма бир цар, дукха нахагара ахчаш ма даьхар цар. Вайна дагадоагӀа цхьа юкъера со цар вихьача хана, цига Хаутий вихьар цар Россельхозбанкера, цигача Костой Зубейр вихьар цар, кӀаьнк, Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба, кхыбараш, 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 дукха бихьар цар. Цар мел бихьа болаш бола нах Ӏоязъе, хӀанз заявлени Ӏоязъе цу Даьла моастагӀашта духьал, из Хамхой, Беков, уж дӀахо пытать мел баь, нах пытать мел баь болаш бола нах, уж кӀалхарбовла йиш йолаш нах бац уж. Уж нах, валлахӀи, уж чу ца бохке, хотя бы уж кхы болх арабовла боацаш, вай царца вопрос защитить еча, дӀахо йола вопрос дело времени яр, мел чӀоагӀа уж чу бохке, вай хӀама цӀадоагӀаргда, вай хӀама цӀадехаргда. Цу мехка бахар хургдац царна, иншаллахӀ, Дала аьннадале, кхыча мехка уж, кхыча дунен тӀа ракета тӀа хайша уж дӀаболхе, фу хургда харцо, укх планета Земля тӀа вахар хургдац царна, любой мехка уж бейта дӀаболхе. Поэтому вай хӀама цӀадоагӀаргда, тахан в рамках закона долча хӀаман цу кхалсага дӀауллув этте, из болх хьабе, дӀахо выборашца лаьрхӀа болх хьабе, иштта поэтапно болх хьабеш, беш, болх хьабе, сай низ кхоачаш болча хӀамана аз гӀо дергда шоана, со доступно ва шоана, правозащитникаш бар, е журналисташ бар, кхыбар, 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 дӀо Москвера денз а аз гӀо дергда шоана, новкъостал дергда, пресс-конференци йой, кхыдар дой, кхыдар дой, цхьа барт хьабаь, уж Даьла моастагӀий, бусалба воаш бола хӀама де вай цига къахьегаш воаллаш, са адвоката, Дала аьннадале, дукха ца гуш, са дела, со розыск хилар, из дӀададда, из дӀа ца доале, къемача даллалца со волаш ва, со миччахьа вале, са низ ба шоана гӀо де, шоана новкъостал де, вай барт хуле, кхаь сага вай барт хуле, царел эсала болаш, царел кхал мара боацаш бола нах укх дунен тӀа бац шоана. Оапаш бувцача сагах къонах хила йиш яц шоана, къизача сагах къонах хила йиш яц шоана, бусалба дина моастагӀах къонах хила йиш яц шоана, ший къаман моастагӀах къонах хила йиш яц шоана. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, царел эсала болаш, царел кхал мара боацаш бола нах укх дунен тӀа дӀалелаш ма бац. КӀезига вай хуле, царца вопрос вай дӀакъовларгья шоана, царца вопрос вай решить ергья шоана. Уж сиха дӀагӀоргба шоана цу мехкара. Поэтому барт бейта вай Даьла духьа. Вай барт хуле, вай цаӀ уж хуле, вай хӀама тоалургда шоана. Сийдолаш волча АллахӀа вай къаман интерес лакха, Кремля интересаш, Россе интересаш, Америка интересаш, е кхыча сага интересаш, е ший личный интересаш вай къаман интересах лакха оттадеш волаш вола саг АллахӀо хӀалакволва. АллахӀо сийсаз воаккхалва из, АллахӀо ийрча воаккхалва из къаман хьалаш. Тахан цу Даьла моастагӀашта духьала ваьнна, ший интерес бахьанца или какие-то корыстные цели преследовать деш делаш вар, со вале, кхывар вале, АллахӀо эшаволва. Нагахьа санна Даьла духьа, къаман духьа долаш, цу наха духьала ваьнна вола саг из вале, АллахӀо котвоаккхалва из, Дала эшаболба уж Даьла моастагӀий, АллахӀо цунна гӀо долда, АллахӀо цу наькъа тӀа дика новкъостий лулда цу Даьла моастагӀашта духьала баьнна боахкаш болча наха. Дала котдоахалда вай царех. АллахӀо эшаболба вай моастагӀий, вай къаман положени дика яц шоана, вай барт хилац, АллахӀо барт болба вайна юкъе, Дала цаӀ уж долда вай. Со доступно ва шоана, шоана эшача хана, шоана везача хана со хьалха хала вац шоана. Вайна юкъе барт хуле, вай царех котдоахалда шоана. АллахӀ барт болба вайна юкъе, вай цаӀ уж да, цхьа цӀий долаш нах да, вайна юкъе дӀо укх вирдаца, хьо укх вирда ва, со укх вирда ва, со вирд долчарех ва, вирд доацачарех ва яхаш, уж вайна юкъе латташ бола къовсамаш ши-ши мах бац шоана. Вай вел къувсаш доахкаш а, уркаш вай мехка хӀалакбеш боахкаш а, цар вай мохках сийна цӀи хьалъяьккхай шоана, кхоана вай хьасомадаь бӀаргаш дӀалакхача, я АллахӀ, фу хилар вай укх мехка аьнна, кхалнах мо маӀа нах белха бола ди цар вай хьатӀадоаладергда шоана. Доаладергдолга бакъда шоана, цу мо йола уркаш, 44-м году вай Сибре дӀататтача цу моча уркаш. Шоай значимость дӀахьокх, укхаза йоаллар сийна цӀи я, укхаза доккха хӀама да, партизанаш ба укхаза, укхаза абрекаш ба, ераш фашисташа дӀакхета кийча ба, тхо ца хуле, оаха порядок ца йой, тхо укхаза ца хуле яхаш, шоай значимость дӀахьокха гӀерташ, цу уркаш язъеш каьхаташ кхаьчад шоана, вайна 44-м году тӀакхаьчар. Тахан вайна тӀа мел кхаьчар уж уркаш, вай главе яхараш кхаьчад шоана. ХӀанзчул тӀехьа вайна тӀакхоачадар во хӀама да шоана, сийна цӀи хьалъергья шоана вай, уж уркаш вай юте. Цудухьа вайна юкъе долаш дола хӀама дӀа а даьккхе, аз дехар ду шуга, вайна юкъе барт байта вай, хӀана аьлча вай цхьа цӀий долаш, цхьа ул болаш, цхьан меттигера хьадаьнна хьадоагӀаш да вай дукха мел долаш дола нах, вайца, къаманца ловзар ма дайта вай. Вай еррига Кавказе мел долаш дола къамаш вайх озалуш долаш, вайца лерхӀам болаш, унахи болаш хьабаьхкаб вай дай. Тахан фу да вай кхоана дӀадухьалъайттача, фу дувцаргда вай кхоана, АллахӀа духьал эш, Даьлага фу дувцаргда вай, АллахӀага фу дувцаргда вай, фу хӀама дагӀар шо, е нах хӀалакбеш, бусалба нахага бала бахьаш, бераш бой дуташ, ноаной дезал боацаш буташ, е истий моарой боацаш буташ, е шоай къам хӀалакдеш хӀама дагӀар шо, шоай къам а тахан шо ма, шо имамаш ма да, ший къам дезар ах иман да яхаш, ший мохк безар ах иман да яхаш, хьадувцаш латтар шо ма да тӀаккха. Тахан хӀана безац шоана шоай мохк, фуд оаш къувсар? Уж дӀаяха, шоай-шоай мах боаца вопросаш дӀаяха, дӀадаккха, къувсам дӀабаккха, шоай юкъера дӀа а баьккхе, барт байта юкъе. Барт байта, вай барт хуле, вай котхургда шоана. Барт тайнача циски тоабо барт ийгӀача берзий тоаба юхейоах. Вай-м цискаш дацар, вай-м бертий яр. Вай барт хуле, валлахӀи, вайна духьал латтар шакал жи шоана, кхала-маӀа йоацаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, е Кавказ, мича хов сона, Кремле багӀараш тӀехьа вайх озалуш, вайга хаьттача мара хӀама ца деш хургба шоана, вай барт хуле, вай барт хуле, вай къонахий хуле. АллахӀ барт цхьа болба вайна юкъе, Дала цаӀ уж долда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.